Sancho, next. Sancho, next. Ewe, ewe. Wait, wait. Go, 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 get Sancho. Yeah, you're fine. Fernando. Fernando, Fernando, Fernando. Everybody. Everybody, bailando, bailando. Oh, yeah. Oh, nah, what the? What the heck? What the heck? No, no good language that one. No the heck, just cool. Man, I can't with that guy. Osap the heck, you. Osap just speak. Ena, no, no. TikTok, no, osap mo. Tu, kek ena you not very good, kek you. Chepen ku magar good. Yeah, what the, what the next one? Oh, shit. Tú me miras y estoy en otra dimensión. Oh, wow, baby boy. Why you break my speaker? Oh, send us gift. Go, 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 go! Laki, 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 balik. Nyo, koporu. Opo, opo. Nga opo, opo. Nggak awas. Mira no. Awas ya, apa ni semua. Oh, man, that's so good. Come back.